Хээлеривисте болза, бүгү чүүлдерни мында бурунгу ус-шевер улустарывыс ынчаар кадагалап бижип каан болуптар эди. Бижик чок-даа болза, хээлерин азы-биле. Чаа, эң сөөлүнде Тожу тываларының ону тайга-таңдыга чораан апарып, белинге баглап алгаш ам, чүлээр херекселдер. Ай бес чүлээр ады. Кылаштык. Кержек дээрге бо эзер чазаар чазастың кержек дээрге. Оон бычоолар даштай чазап болур. Эзер чазаар, кыржак чазаар, согааш-бала чазаар. Аларның эң кончуг херексели бурунгу скифтер үезинден эгелээш, бо мындыг кержектер дамды. Эш бистиң бо уран чүүлүвүсте ус-шевер кол ажылывыста эң чараш чепсээвис кержек. Че, менде балар бар. Кымзаар дейди, кымзаар. Ыңгыржак. Кержек, ховул, ожеслар эзер базыттырыштыр. Эзерниң кызында кызыл көзү бар шей. Ону базыттырыштыр. Японияның ады испик дейди. Испик. Испик. Кырган ашыктар. Аны испик деп чөөргө анан онан дүүрүп далдык. Дал башларынан айтырыбыз испик. Ис, ис деп чөөргө. Ис, испик. А кудундал катап тускайдан келген чадавас. Кыдаттардан. Ожа болзун ховул дээр. Чаңгыс борок тевени өртээр кыдаттар шары неке сатып. Алар да. Ол түрүнде. Оосун орус. Шон кээген оршондан чиик. Жаш ховул дээр, де сыртаа хылуус бодур бо, дөрт арбай, эдире, бизик кирип калды. Хадың тозу. Хола харагамда шоплап баан, ончук чара жетмейбиз. Ак чемде холбашкан. Тос хараазын болаа херек чок. А боже болза, ээреннерде эр, кыстыг болур. Эр ээреннер ча-согуннуг болур, кыс ээреннер ам база чинчилерлиг ындыг болур. Камгалал, өгнүң камгалалы, ажы-төл чогуспуза, ажы-төлдүг болзун дээш, хам кижи кылып бээр ээреннерде. Кара кулаан айтпас. Менде балар бар.